Kitabu cha Nyakati Ahiri, muryango ni wa 25. Amazia anathawala Juda. Amazia were ana miaka 25 wakathi anakala muthawali, naye wathawala kwa miaka 29 ko Jerusalemu. Mameye were anaifwa Jehoadani kula Jerusalemu. Akihenda garigo ga karakara mbere za Bwana, ela si kwa moyowe wosi. Uthawali urihokala imara mikononi mwakwe, waalaga o ahumikie mariomwalaga muthawali, ambaye were ni babaye. Ela k'aalagire bule o ana ao waalage, here virizhoandhikwa kahi za Sheria, kahi za chuwo cha Musa, ambamo Bwana walagiza akiamba, "Ano baba k'amandalagwa kwa ut'u wa dambi za ana ao, hedu ana kwalagwa kwa ut'u wa dambi za babi zao. Kila mut'u andafwa kwa ut'u wa dambize mwenye." Gonya Amazia akiakundzumanya at'u a Juda na akiapanga kulengana na nyumba za babi zao, tsini za makomanda a majeshi alifu alifu na agana agana, kwa Juda yosi na Benjamini yosi. Akiathala o mariokala na miaka 20 kwenda dzulu, na akipata ukala were ni at'u 300,000 madimao kwenda vihani, enye wadimi wa kuhumira mafumo na ngao. Pia akikodisha mashujaa 100,000 kwa talenta 100 za fedha. O at'u waakodisha kula Israeli. Ela akidzirirwa ni mut'u wa Mulungu akidzamwamba, "Ee muthawali, siriche jeshi ra Israeli rikenda hamwenga nawe, kwani ye Bwana k'ahamwenga na Israeli, yani o ana osi a Efuraimu. Ela kala unaona kwa kuhenda vizho undakala na nguvu kahi za viha, be Mulungu andakugwaga mbere za ye hadhui. Kwani Bwana ana wadimi wa kusaidia hedu kugwaga." Amazia akimwamba ye mut'u wa Mulungu, "Vikara fundahendadze dzulu za zo talanta 100 nirizozilazha kwa ro jeshi ra Israeli?" Ye mut'u wa Mulungu akidzigidzya akiamba, "Bwana ana wadimi wa kukupa vinji zaidhi ya vizho." Bai Amazia akirifumula ro jeshi rirokala ridzamudzirira kula Efuraimu, na akimbiriza mauye kwao. Makiatsukirira Juda na makiuya midzi na k'oro nyinji. Ela Amazia akidzip'a moyo, na akialongoza o at'ue hatha ko Dete ra Munyu, na achendalaga at'u 10,000 a Seiri. At'u a Juda makigwira angine 10,000 a moyo, machenda nao hatha hat'u henye iwe bomu, gonya makiatsuha kula ko dzulu za ro iwe bomu, na osi makibandika-bandika. Ela o majeshi ambao Amazia waauja na k'aarichire makenda vihani naye, mavamia midzi ya Judea kula Samaria muhaka Beth'horoni, na makialaga at'u 3,000 mumo, na makihala mateka vit'u vinji. Amazia arihouya kula ko kwaatsindzani o Aedomu, wareha yo milungu ya o at'u a Seiri, na akidzaiika here milunguye, na akiabudu na kuilazhira sadaka. Kwa ut'u uwo, Bwana akimutsukirira Amazia, na akimuhirikira nabii akidza akimwamba, "Ni kwanoni udzaithuwa ino milungu ya o at'u, milungu ambayo k'aiaokolere at'u ao kula mukononi mwako?" Ela arihokala ananena, ye muthawali akimwamba, "Kwani wewe fwakutsagula ukale muadhi wa muthawali? H'aya nyamala, kwanoni walagwe?" Bai ye nabii akinyamala, ela kabila vizho akiamba, "Nidzamanya kukala ye Mulungu adzapanga kukwanonga-nonga, kwa zho udzizhovihenda, na ko kukala kusikizire maadho gangu." Gonya Amazia muthawali wa Juda akishauriana na aadhi a kwakwe, akihuma ajumbe kwa Jehoashi mwana wa Jehoahazi mwana wa Jehu, muthawali wa Israeli, akiamba, "Ndzo hupigane." Ela Jehoashi muthawali wa Israeli akimudzigidzya Amazia muthawali wa Juda akiamba, "Mubaruthi wa Lebanoni wahuma ujumbe kwa mwerezi wa Lebanoni kukala, 'Muruhusu musichanao ahalwe ni muthana wangu.' Nyama wa tsakani akikira na haho, na akiuzhoga-zhoga wo mubaruthi. Vikara uwe udzaishinda Edomu, vino unadzionya. Dzikunye na wo ushindi wa kwako, ela kala nyumbani. Kwani unadzimalira mashaka ili ugwe uwe hamwenga na Juda?" Ela hatha vizho Amazia k'asikizire bule, kwani uwo were ni mupango wa Mulungu, ili kwamba aangize mikononi mwa mahadhui ao, kwa kukala were madzaivoya milungu ya Edomu. Bai Jehoashi muthawali wa Israeli akimbuka, na ye na Amazia muthawali wa Juda makithungana nage-nage kahi za viha ko Beth'i-Shemeshi, ambayo yere ni i Juda. Juda akishindwa ni Israeli, na kila mut'u akichimbira kwakwe mudzini. Jehoashi muthawali wa Israeli akimugwira Amazia muthawali wa Juda, mwana wa Joashi mwana wa Ahazia, ko Beth'i-Shemeshi. Gonya Jehoashi akimureha Jerusalemu, na akibanda wo ukuta wa Jerusalemu, kulaizira muv̱irya wa Efuraimu muhaka muv̱irya wa pembeni, hat'u harihokala na ure wa here futi 600. Akihala dhahabu yosi na fedha na viya zhosi virizhopatikana kahi za nyumba ya Mulungu, virizhokala vi tsini za utsundzi wa Obedi-Edomu. Kidza akihala zo hazina za yo nyumba ya muthawali, akihala at'u mateka, akiuya Samaria. Amazia mwana wa Joashi, muthawali wa Juda, waishi miaka 15 bada ya kifwa cha Joashi mwana wa Jehoahazi, muthawali wa Israeli. Maut'u mangine ga uthawali wa Amazia, kula mwandzo hatha mwisho, gaorwa kahi za chuwo cha athawali a Juda na Israeli. Bai kula wakathi Amazia arihomuricha Bwana, mamupangira njama ko Jerusalemu, na akichimbira achenda Lakishi. Ela makimuhumira at'u ko Lakishi, machendamwalaga kuko. Makimutsukula na farasi na makimuzika hamwenga na akaree kahi za mudzi wa Juda.